Pathian thu holimkhawm ding i hi ziakin, Pathian kiang ah panpina don in pauchapna nei ing ka, pauchap hitiu. Hepina dim ka biak uh leh ka bel uh pa Pathian, khawvel ah ka um sung ua ka nut ding ua poimaw pen la thu ahi ziakin, tuni tâk hun ah hin la thu hung simkhawm kit ding leh zilkhawm kit dingin kisingsa a, keima zilsaktu ding, gentu leh ngaitha ding mipite haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei dingin nangma ka chial uh ahi. Keima gentu hin la thutakte bep cha ka gen daw a, ngaithate haw zosia chun la thutak chu ahi bang tak a hetthiam ah, zia hun nunung leh khawvel buai umna tamtak mai ei chup nung ahi. Nangma lam ah kal khat kal ni bek a hat zawk sêmna ka neinau hi dingin nang in la thu ah ei malsawm chiat in la malsawmna ka don kit bawk uh ahi. Hepa, ka mimal mal un poimawna ka nei ui. Ziak ah chun nangma'n ka poimaw dan dungzui chiat un la thu in ei holimpi intin, nangma holimpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Tuni tâk ah ka hung gen ding hi ningkum ah khan le ka gen kha ta in ka he. Hilele, Pathian thu gen ding ka hina ah ka kingaituana ah, zia hi gen kit ding ah ti mai ing ka tin, Pathian in ei hetsak gual a um ahi ziakin, zia hi gen dingin ka hung kisingsa. I Bible châng têl ding uh chun Joshua bung 9na châng 4 tawh châng 5na hi sim hitin uh. I thupi ding uh chu dawha thiam ti hi ahi mai a, ka la genkhâksa hi ka ti tâksa gual ah chun, chu thupi mang in Pathian thu in holim hitin uh. I Bible châng têl ding uh chu Joshua bung 9 châng 4 leh châng 5. Joshua bung 9na châng 4 leh châng 5, pêk 291na nuai ahi. I mu ua leh ging in vak sim khawm hitin uh, Joshua bung 9 châng 4 tawh châng 5. Vak sim hitiu le. Dawha thiam tak in a pang tau a, a sabiltung van puakna ding un diplui tak tak a mang un, uain thawl lui leh a sisa kiphaw tawh an khing tak takte puan, kektu dap lui leh kiphaw nemnum but ah puan se tak tak ah kithuam in a chiau a. Chuleh a vaithum puakteu chule keu kep gup leh ap kep khuk tiang in ahi tai. Zia tak kipat ah zil lai ding poimaw ma ma zing um ahi ziakin tin ka hung têl ahi. Ka gen ta, ka la genkhâksa ahi ti ka gen ta, hilele ka gensa gual ah khan gendok theilo ding ka hi ziakin, kibang lo ding ahi ti chu a het thei a, zia kha chun ngaikhawk chiat leh hin doi um ka sa. Zia tak Bible châng hi a background i ti diam ah, zia gual ah hung um theina chu bang a hem i ti leh, Pathian in Joshua mangcha ah Israel chate a la pui lai ah chun, Pathian in Joshua kiang ah chun, amau gam ding, Kanaan gam khuaizu leh bawngnawi luanna gam a tina mun ah kha, zia mun tuam ah chêngte haw zosia kha leh zia mun sung ah la chêngte haw zosia kha, thagam ding ahiloleh a gam upat nawdaw ding, kuama chu chamna siam lo ding, ti kha Pathian thupi a la hi ahi. Zia gual ah chu Pathian thupi dong kawm ah, gâlte haw hung zo to zung zung ah, hât ma ma zing a um lai u chun, gam tam tak maite haw kigawmkhawm in amaute haw chu do ding a gosek ua, châng 1na kha i sim leh a gen chian ma ma zing a. Zia kigawmkhawmte haw lak ah chu kipang leh le kimangthai ding ahi ti Gibeonte hin a he ma ma zing ua, a ziak chu Pathian in ama hi mapui piak ah, Pathian in gâl do piak ahi ti het tâk ziak ah chun Gibeonte hin a he ma ma zing u. Ziaziak ah chun dawha thiam tak in, chalâk tak mai in pan a hung la tau a. Tu i Bible châng simnau chu amau umchan a chalâknau ahi. Zia chu hi tâk ziak ah chun, gam gam la tak ah kipan hung kipan ka hiu, la la hat danteu, mite haw la hung sukmangthai danteu khu ka la mu hen. Ziaziak ah chun nang u tawh chamna siam ding ah hung ka hiu, zia tuam ah um hi ka hi puai, ti in a va gen tau a. Joshua in Pathian dong kit sese lo in, amau tawh kichamna chu a la siam ta. A leh zia chu Pathian doi lam ahi em i ti leh, Pathian doi lam hi kei lo ahi ti chu i he ma ma ziang uh ahi. Zia gual deu ah chun i Bible i sim ahileh, Saul kha le Pathian in Amalekte chu va that chimit ding, khat le hoi lo ding, gâl lâk le khat cha lâk lo ding, zia tak ah chu a ti ahi lai khan, ama phasak dan in Agag a hing in a hung pui a, gancha thau thaute Pathian kiang kithoina ding ti in a hung chawi ta. Amaute ni a kipat ah hin zil ding poimaw ma ma ziang a um a. Amau, Joshua le ahi, Saul le ahi, amaute haw dawha thiamna i ti diam ah, amaute haw lemhetna, thupukna siamnau chu Pathian ti dan ahi ta puai, Pathian ti dan a zui kha ta puau hi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Tulai Khristiante hin amaute ni kipat ah hin zil ding tampi tak mai um in ka gel a. Pathian nasêm in a kingai ua, Pathian â ding ah gâl do in le a kingai zaw Saul chu. Joshua chu Pathian mite puihuaitu in a kingai a, nasa tak mai in panla in a um a. Ahinla Pathian dong lo in ama lemhetna, ama dawha thiamnate kha mangcha in a hung um ta ahileh Pathian kipâk lo hial ahi. Tuni ei Khristiante haw le kingaitu le hin, Khristian khat hina ah Pathian nasêm leh Pathian doidan gual ah Khristian hinkhua mang zing gual ah i kigel zing lai ah, Pathian thu tawh kituak lo ah, eima i nop phat leh bawl ah, i nop lo phat leh haisan ah, i nop phat leh kikhawm ah, i nop phat leh kikhawm lo ziang ah, kikhawm thei ding hin a pipi a lem a. Ziate haw kha Pathian kipâkna ding lo ding ahi ti kha a mu thei, zil thei dingin a um ngal zing ahi. Zia bep chu hilo in, Pathian in zia dawha thiam ti hetthei ding ua chun va gen leng, Pathian in Aigupta ah Israelte a la um lai ua khan, ama a biak theina ding uh, Pathian a biak theina ding uh a doi dan a la gen piak a. A doi dan, ahi ding dan a la gen piak chet chet a. Zia chu bang hem ti leh, Pawtdawna thu bung 5-na châng 3-na haw, ahiloleh bung 7-na châng 16-na haw khu i sim ahileh a gen a. Zia chu Pathian doi chu bang hem i ti ahileh, Pathian in zia Aigupta gam ah kipat chu ni thum tiang chia ah zia mun ah chu Pathian a biak ding uh, Pathian â ding ah kithoina a siam ding uh chu Pathian in a la phût ahi. Zia hun lai ah hin Pathian in zia gual chu Israel chate kiang phûtna a nei hun lai ah chun Pharaoh, zia hun lai ah lengpa chu a pil ma ma ziang a, lungthim thiam tak mai in, dawha thiam tak mai in Mosi leh Israel chate haw chu a la thêm ahi. Ahinla Mosi leh Israel chate haw chu zia dawha chun a pûk lo ahi. Aigupta i ti tak leh, khenkhatte'n a thugen a, a gen sek uh khawvel genna ahi hen, Pharaoh i ti tak leh Setan etsakna ahi a la ti sek uh kha le, tun tak hin i vak gel to thak kit ding un ka doi a. Pharaoh dawha thiam tak mai in a la thêm, a la thêm ahi. Hilele Mosi leh Israel chate haw chu zia dawha chun a la pûk lo ahi. Tulai Khristian tam takte haw hi dawha thiam tak mai ah Pathian bia maw, Setan dawha nuai ah um ahi lam kihelo mi tampi um dingin ka taksang a. Zia chu da um ma ma zing ahi. Zia tak ah Pharaoh dawha chu dawha thiamna pali, zia tak ah Israel chate haw Pathian in ama ho ding ah Aigupta gam ah pat ni thum chia ama bia ding ah a sawl lai ah, a ko lai ah, Pharaoh dawha thiam ma ma zing chu a dawha thiamna pali bep bep tuni tak hin vak gen hiten uh. Pharaoh dawha thiamna i ti leh, Setan dawha thiamna, tuni Khristiante Setan in a thep dan maw, Pharaoh in Mosi leh Israel chate a la thepna kha tuni in nang leh kei Setan in ei la thepna gual ah gel ah i hetthiam ding ka doi ma ma zing a. Hi kha chun dawha thiam tak mai ah a la bawlnau hi tamlo chan vak in len ka dawm a. Pawtdawna thu, Exodus bung 8-na, châng 25-na chun hitin a la gen a, ka gen zo ta, Pathian in Israel chate haw chu ama biakna ding uh a la genpiak, a la guatpiak a um a. Zia chu dan khan ka gen zo ta, Exodus bung 5 châng 3-na haw, bung 7 châng 16-na haw a um hi. Aigupta gam khêl ah ni thum sung chia a zaw leh Pathian a biak pan ding uh ti kha a la doi dan a la hi. Zia hun lai ah chun Pharaoh in Israel chate leh Mosi a la thepna a dawha masa pen chu bang hi em i ti leh, bung 8-na, Pawtdawna Thu bung 8-na châng 25, vak sim khawm i ti ve, pêk 84-na nuai kha hi, pêk 84-na nuai ah, Pawtdawna Thu bung 8 châng 25, vak sim i tiu, sim tiu le. Ziaphatchun, Pharaoh chun Mosi tawh Aron a ko a, a kiang un, Chiau inla, gam sung ah hin la Pathian kiang un va kithawi tau in, a ti. Pathian in Mosi a sawl a, Aigupta Israelte puidok ding a sawl lai ah chun, Ka Pathian uh ka biak theina ding un ni thum chia ah Pathian a biak ding thu a va gen a. Zia hun ah chun Pharaoh in Mosi tawh Aron a ko a. Zia chun bang a gen ta, tu i Bible châng simnau chun a gen a, Chiau inla, gam sung ah hin la Pathian kiang un va kithawi tau in, a ti. Ti chu, Pathian bia nuam la hiu leh zia tak mun hin zia gam sung in bia ziang tau in, ti chu. Ti chu, Pharaoh in Israel chate Mosi leh Aronte haw a la thepna chu ahi. Pathian in vang chu a doi dan tiang a la gen ahi. Zia hun ah chun Pharaoh ti dan gual ah chun Mosi leh Aronte haw chun Israel chate haw kiang ah chun, Ahi, mu te, kithoina chu i bawl ding leh zia mun hin bawl zing hitiu, buai buai a chia lo in, a ti vem i ti leh tilo hial ahi. A buai ding pa kha buaipi pua a, Pathian thupiak zui ding kha a la buaipi zaw ahi, thupi ma ma zing ahi. Pharaoh in Pathian doi dan tiang tunglo ah a bawlsak guat ahi. A bawl ding uh chu bawlsak tho hileh Pathian doi dan tiang tunglo dingin a bawlsak gua ahi. Pathian doi dan tiang ngaitua detlote â ding ah chun vang chu bawl zing thei ma hi. Maleh zia chu Pathian kipâkna hilo ding ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Dan khat ka gen ta, eima lemchan dan, eima thannopna leh thannop lo thu ah Pathian nasep chu Joshua leh Saul gual mai mai kihi ding ahi. Hi chu tinglo ding, Pathian kipâk lo ding ahi ti a kichian ma ma zing ahi. Aigupta gam ah hin Israel chate khan kithoina siam ta leu, a khatna tung thei chu bang hem? Aigupta mite haw chun lungna in, kilat umsa in, kinakna, kisualna, kisattuana, kithatuana tung thei ahi. A panina chun zia chu tunlo tho tho ahileh, a panina tung thei chu bang hem? Aw, la Pathian biak dan uh leh Pathian kiang kithoina la siam dan uh chu kei ua ka kibang tho ahi, a danglamna um pua chu lam a kibang ahi, um khawm thei, bawl khawm thei hiu, tin tin uh. Israelte a danglamnau mu umlo ding, um theilo ding ahi. Zia gual chu thiltun theina mun a la hi ahi. I gen zo ta, Mosi leh Aron, Israel chate haw chu Pharaoh dawha chun a pûk pua a, Pathian ti dan 100% ah chun zui ding a la gua ahi. I het ding uh doi um chu, Israel chate'n Aigupta gam nutsia tin ten ding a la guatnau kha bang etsakna a hem i ti ahileh, piangthakna, a poimawna, a hetchetna ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. I gen zo ta, Pharaoh chu Setan, Aigupta chu khawvel piangthaklote umna i ti kha a la hi sek kha, hi chu i hetmil lo ding ahi. Zia hi Pharaoh in Israel chate a la thepna hi tuni hun ah Setan in ei uh Khristian kiti tamtakte i thepna hi ti kha zia ahi. Setan in piangthaklo pi ah mite haw chu Pathian nasepsak ah lungawisak a gua ahi. Mi tamtak mai zia chu a um kit uh ahi. Dau ma ma zing ahi zia hi. Mi tamtak maite haw chu piangthakna diktak neilo, hilele Pathian na a sepnate haw kha suang ah ziate haw ziak ah chu piangthak dan ah kigel zing mi tampi um ahi. Zia gual chu hi khâk ding lau um ma ma zing ahi. Piangthak lopi ah, Pathian na sepsak ah, Pathian kipâksak gua. Zia chu Pathian doidan tinglo ahi, a khatna ahi. A panina ding ah chun, Pharaoh dawhat thiamna panina chu bang hem i ti leh, bung 8-na ma ma châng 28 ah khan hitin a kizik a, Pawtdawna Thu bung 8-na châng 28 kha le vak sim i ti ve. Sim ti u le, châng 28-na kha. Tichun, Pharaoh chun, Gamthip ah Lalpa la Pathian kiang ua kithawi dingin hun pawtsak ing ka, gamla la chia lo ding uh hi'ntin; tichun, kei â dingin le ei dot piak un, a ti. Aigupta gam pawtdaw ding a guat tinten uh kha piangthakna poimawna ka ti zo ta. Pathian thu, Setan thu sâng ah chun Pathian thu a hat zaw ta. Aigupta chu nusia thei dingin, nusia theina chance chu a hung nei tau ahi. Ahinla zia tiang ah chun le, bang a gen e, Gamthip ah Lalpa la Pathian kiang un kithawi dingin hun pawtsak ing ka, gamla la chia lo ding uh hi'ntin, a ti chu, gamla la chia lo ding uh. Ka gen zo ta, Setan thu sâng in Pathian thu a hat zaw maleh, ni thum chia gamla lo dingin, gam kizul vêl ah, gam givak khêl ah, zia Aiguptate haw mu phâk ah chu, Aigupta gam pawlam mai mai ah chu, zia kithoina chu bawl ziang thei dingin a ti ta ahi. Khenkhatte ngaidan ah chun, hoi ta hilo maw, Aigupta gam i nusia ta suk a, zia mun hi ahi nâk leh, amau â la hi talo a, vak hiat kilawm sak ma ma, bawl ziang thei hileh kilawm in a um ahi. Hilele Pathian doi kha bang a hem? Aigupta gam khêl ah ni thum chia ding ti ahi. Pharaoh lungthim chu bang ahi diam? Mu phâk zing ding, ama pat gamla diak lo ding, mu phâk zing ding ah um ding ah a doi ahi. Pathian doi kha chu zia kipat kha ni thum lam nutsia ding, gamlapi a nutsia ding ti ahi. Zia i zil ding uh poimaw ma ma ziang chu, Aigupta hung nutsia hi ta ziak un piangthak chate in gen ta le hin, Setan in piangthakte hile ama tawh kinaicha um zing ding, ama tawh kiton zing ding, ama mu phâk leh ama matchâk phâk ah um zing dingin a doi ma ma ziang ahi. I het ding uh doi um ma ma ziang chu, Pharaoh in chu mu phâk zing ding, i doi phat phat leh ko kit ah suak a mat kit ziang ding ti kha Pharaoh doi dan ahi. Zia gual deu ah chun Khristian piangthak tate haw zosia hile, tamtak maite haw chu khawvel kha tawh kigamla theilo, Setan thunuai ah um zing, a hindan luite haw nusia theilo mi tamtak mai um ding ahi. Setan in a mu phâk zing, a nop leh a matchâk zing, ama doi lam a bawlsak zing thei, Khrista le zui, Setan doi dan le bawl zel, zia gual um ding chun Setan in a doi nalai tei tei ahi. Ziate chu Thupuan bung 3-na châng 15, 16 lam khan a gen kha la, lum la lum lo, vot la vot lo, a ti gual deu kha hi khâk ahi. Ka kam pat sek a ding ka hi a ti kha ma, zia kha um khâk thei ahi. Ziak a chun suapite, gamlapi ah nutsia ding, nang la hinkhua in bang bang la nei em? Aigupta la um lai ah, Aigupta mite tawh la hinkhawm lai ah, la thilbawl, la thil chinte haw, a hoilo a phalo, la nisin hinkhua, la hindan lui, la piangthak nung ah chun la nutsia ding, naicha hilo ah gamlapi la nutsia ding bangzat um em? Pathian doidan le zui zel, Setan doidan le zui zel ah la um ahi chun lau um ahi, Pathian lungna ding ahi. Setan vang chu kipâk ding ahi. Hi chu i hetmil lo ding ahi. Nang kienchian ah bang gual in hinkhua la mang em? A pathumna dingin, Pharaoh dawha thukna, dawha thiamna pathumna chu, bung 10-na, Pawtdawna Thu bung 10-na, châng 8 ah kipat a 11 tiang hin a kizik a. Zia hile vak sim khawm le hin uh ka nuam a, pêk 86-na nuai kha hi. Pawtdawna Thu bung 10-na châng 8 ah kipat hin 11 tiang, sauthim leh le vak sim khawm hi ti ve, sim tiu le. Tichun, Mosi tawh Aron chu Pharaoh âng in a hun pui un, a, Chia tau in, Lalpa la Pathian uh va ho tau in, Ahinla, kua kua a hem a chia dingte chu a hun ti tai. Mosi'n a dawnhu a, Ka chasenteu leh ka teksateu tawh, ka chapateu leh ka chanuteu tawh, ka belamteu leh ka kêlhonteu tawh, ka bawnghonteu le chia sik sek ding ka hiu; Lalpa kiang ah luai theina siam ding ka hi ziak un, a ti. Ama'n a kiang un, Lalpa min sal in ka gen la hiu, la chasenteu na tiang ka hun chiasak tâk leh aw, thil phalo bawl gual la hiu a kichian ta hilam. Zia gual chu hitalo zen in a, nanghaw pawsalte chiau inla, Lalpa chu va ho tau in; zia chu la duthusam pen uh ahi ngal in, a ti. Tichun, Pharaoh ma-âng ah kipat a nawdok tau hi. Zia tak ah chu i mu thei chu bang ahi em? Pharaoh dawha thiam dan chu Israelte haw, Judate haw hi mi a kisim uh le le, pawsalte bep kisimte ahiu ti kha le he ma ma zing ahi chu. Pathian biakna ziak na ngawn ah chule piting, pawsal pitingte haw kha poimaw diak ahi dan kha he ma ma zing ahi chu. Numeite haw chu hapi, khawksak khol lo mi namte a la hi a. Judate chu a kiho tak ua leh, numei tawh gancha bangzat la vâk em ti haw, amau a la kihona hi ti chu Pharaoh in he ma ma zing ahi chu. Ziaziak ah chun a sêmte numeite chia talo zel inla, pawsalte siat chiau inla, zia chu la duthusam pen uh hilo hem a vak ti chu he chian ma ma zing ahi. Zia chu dawha mang in a chiasak nuam lo thu a gen ta. Nanghaw pawsalte chiau inla, Lalpa chu va ho tau in, a ti tai. Pharaoh leh Setan in a het ma ma zing chu bang ahi diam i ti leh, pawsalte chu ni thum tiang chia in gamthip ah chun Pathian va ho ta leu le, kithoina chu va bawl ta leu le, a ziteu haw, a chateu haw ngai intin, hung kit pai ta nau ti chu a mu chian ma ma zing uh ahi. I khensak dik ma, chia intin uh, kithawi intin uh, a ziteu, a chateu haw ngai intin, hung kit intin uh, tichun suak in um kit ding ahiu ti chu amau kinepna ahi. Ngaitua tiam u, khen ding ei ku a va bawl ding uh chu, kithoina a va bawl ding uh chu le a phalpiak ta. A tina mun tiang, Pathian phalna tiang, Pathian guatna tiang ah chu a chia ding uh a phalpiak tai. Hilele hung kit ding uh ti kha a kinepna hi chu. Zia gual lo ah chun tuni Khristian tamtak maite haw hi, piangthak khenkhatte haw hi Setan in thawlawm i piak dingte, biakin i kai dingte haw, thilpha i bawl dingte haw hi ei phal ma ma mai thei ahi. Ahinla zia lo kâl chuleh i nop nop ah i hinkhua i mat ding nâk leh maw, ama doi dan ah hun dangte haw i mat ding nâk leh aman i biakin kai dingte haw chu a diak in ei phal ma ma ding ahi ti ka gen ngam ahi. In lam la tun tak leh, ama doi dan, ama nasep lam, ama la hinkhua dan, la hindan lui kha la hin zel ding nâk leh aman hung phal ding ahi. Bang ziakin? Etsakna dingin, chawlkâl khat sung ah hin ni sagi a um a. Zia ni sagi sung ah chun dakkal 168 a um a. Midang gen dai ti ve u, Christian Fellowship Church kiminvawte haw i biakin kai dan u chun, Kigin nitâk i kai u, Pathian ni zingkâl i kai u, Pathian nitâk leh i kai u, thum vei i kikhawm ui. Zia thum vei i kikhop u chu dakkal 2, 2 bêk vak sim i tiu. Sawt talua chu hi'n a, dakkal 2 tin zo pua'n ahileh dakkal 2 in sim i tiu. Dakkal 2 Kigin nitâk, dakkal 2 Pathian ni zingkâl, dakkal 2 Pathian nitâk i kikhop u chu dakkal 6 ahi. Chawlkâl khat â ding ah dakkal 6 biakin kikhawm sek i hi. Dakkal 168 lak ah chu dakkal 6 i lâk daw hileh 162 um nalai. Dakkal 6 chu biakin ah hun la mat ah, dakkal 162 chu la hin dan lui ah, Setan doi dan ah hun la mat i nâk leh la biakin va kai di chu um kham lo ding ahi. Ngaitua kham ting ka sai zia hile. Chuleh, Setan thiltup chu bang hem? Kochuamte khen ding. Kochuamte lak ah kituaklona tunsaktu, ahiloleh kochuamte taisan pa, taisan nu siam ding ti chu Setan tup. Kikhensak ding, kipumkhatsak lo ding, kituaksak lo ding ti chu Setan thiltup ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Kochuamte lak ah kikhenna tuntu, kochuamte taisantu, Setan dawha puk, Setan dawha lût kha ta, i hetmil lo ding ahi. Zia chu Setan in a dawha thiamna, ei bawlna, i zawlona hi ding ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Kochuamte khen ding, ahiloleh kochuam sung ah le inkuan le khen ding, kochuam bep gen lo, inkuan le khen ding. Pa kikhopna thanop leh zite thatda deu ding, nu leh pa kikhop a thanop leh chate thatda deu ding, chate biakin lam ah thanop leh pa hem nu hem thatdasak ding, zia haw chu Setan tup ahi. Zia kikhen lum leh ding kha Setan in a doi pen ahi. Nu leh pate haw leh chate haw leh het ding uh chu kochuamte i piangthak chate haw hi Aiguptate gamgi bep kha hilo ah, gamla tak ah i chia chiat ding uh ahi. I leng uh ni thum lam a ti chu, Aiguptate gamgi kipat ah ni thum lam zaw tak i um chiat ding uh. Amau chu kimu phâksak tâk lo ding, hindan lui a phalote haw kha repeat tâk lo ding ah, bawl kit pha talo ding ah taisan veng veng ding Pathian in a doi a la hi. Ahinla Setan in chu koi ham ham ding, khen ham ham ding, ama mu phâkna, ama control phâk kha um tei tei dingin mite a thêm zing ahi. Nang bang gual in a hung thêm em? Nang bang gual la tuak em ti ka he puai. Kingaitua chiat hitiu. A palina, a tawpna dingin, Pharaoh dawha thiamna palina chu, Pawtdawna thu bung 10na, châng 24 kipat a 27 tiang ahi. Sau thim ahile le vak sim khawm kit hitin, pêk 87na nuai kha ahi. 24 kipat a 27 tiang. Pawtdawna thu bung 10na, châng 24 kipat a 27 sim tiu le. Pharaoh in Mosi a ko a, a kiang in, Chiau inla, Lalpa chu va ho tau in, la bawngteu leh la gan honteu chu nusiau inla, la naupangteu le pui in chia tau in, a ti. Himaleh Mosi chun, Lalpa ka Pathian kiang ua hâlmang thillat leh kithoinate ka bawl theina ding un ei chiasak unla, ka ganchateu tawh le ka kiton ding uh ahi. Gancha kengtin na tiang le ka nutsia lo ding uh ahi. Zia haw mang ah chu Lalpa ka Pathian uh ho ding ka hi ngal un. A hona mun ding chu ka tun masang un Lalpa chu bang pen ah ho ding ka hiu em ti ka he pua ngal un, a ti. Himaleh Lalpa chun Pharaoh lungthim chu a hi khau a, tichun amau chu a pawtdawsak nuam diak puai. Zia hi i zil ding ua poimaw chu bang hi ta le, mite chu chiau inla, ganchate vang chu, maw, nusia in, ti chu. Mite chu chiau in, hilele ganchate chu nusia in. Pathian â ding ah kipe zo tak mai, hat tak mai in um inla, thilpiakte haw, Pathian malsawmnate haw chu Pathian â dingin pe theilo in um in tina chu kibang ahi chu. Mi a tam hilo ma zia gual chu maw. Sakhaw mi ma ma zing ahi vang ah chu, piak ding, tuak ding kiti mawngmawng chu nuam lo, tuak theilo, pe theilo mi a tam hila. Zia haw bep genlo chu, tuak dingte haw bep genlo chu, Pathian â thawlawm piakte haw ahiloleh sawm ah pakhat piakte haw nangawn le pe theilo mi a tam hila. Nau le la gen ding um ven ti. Khuatin a hi mi um thoi ve. Pathian a hat ma ma zing gual a kilâk ahi vang ah chu, thilpiak ah kha tasam, maw, a piak ding dawn le pe theilo mi tampi um thoi chu. Khuatin a hi um ahi. Khawcha, ai, khawlam vel u khun chiau unlang, va kan tam. Zia gual chu mi khat leh ni bêk mu dok, mu ding i hiu. Zia tak ah Pharaoh in a gen piak, mite haw zosia chu chiau inla, ganchate vang, ganhonte vang chu nusia un a ti. Mosi a ut diam? Zia hin Mosi ut tam? A ganchate chu khuti ta ven ti. Israelte haw ahiloleh Aigupta gam zia hun lai ah a nei a gote haw chu gancha chu sim ahi sek ahi maw. Ei daw chu awl in kihawl kit intin Pathian in ei pe na ven tin a nuam tam? Nuam lo, nuam diak lo ahi. Gancha pang lo ah chun kithoina bangtin a nei thei diam uh? Mosi in a gen chu la maw. Gancha pang lo chun Pathian kiang kithoina um theilo ding ahi ti chu kichian ahi. A um theilo maw. A bukim lo maw. A bukim ah thumat chu a poimaw ahi. A bukim ah thumat lo chu dawha thiamna, Setan dawha nuai a lutna ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Pathian in i nei uh, ei ngêkte pe lo in bangtin ama i bia thei diam? Pathian in ei piaksa, ei ngêkte ama pe lo ah chun ama bangtin ka bia, ama bangtin tho ka hi, ama ka kipaksak hi ti thei diam? Bangkim zosia leh i hinna nangawn u le Pathian a ahi maw. Pathian doi lam a mat ding, Pathian min lopi lam a mat ding chu Pathian in a doi pen, zia chu kipakna ahi. Tuni'n Khristian ka hi kiti tam tak maite haw le, dawha thiam a pang ah Khristian hinkhua mang um kha thei ahi. Zia chu i um kha vem? Eimau kien chian teu. Eima dawha bep hilo, Setan dawha nuai a um ka hi, thet zaw um zing ka hi ti i kigel lo ding ahi. Zia gual mite chun Pathian hânsia lona thuak kha ding ahiu. Dawha thiam a pang lo in, Setan dawha nuai a le um lo in, i Khristian hinkhua hi i mang ding ahi. Hi chu poimaw ma ma zing ahi. Pawtsak ding, chiasak ding, a nopnau a tina tiang ua chiasak ding, hilele Pathian bia theilo a koi ding ti chu Pharaoh thilto chu. Tuni Khristian tam tak maite haw hileh, Setan in khawvel malsawmna tam tak mai leh ei pe thei, Pathian le tam tak mai ei pe thei. Zia Pathian malsawmna i donte haw hi Pathian biakna ah pe theilo a i um ding chu Setan in a doi ahi. I biak ding dawl, i hi ding dawl hilo chu Setan dawha nuai umna ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Tawpna dingin eima mimal mal ah i dawha chu i kihetsa ahi. Min ei gen kile leh i hetsa ahi. Min ei gen piak leh i lungna'n tin, i ka chun gen dai tin i hetsa in koi hitin. Setan dawhate chu bang ahi em ti i vak zil a, Israelte chu Aigupta Pathian kiang ah kithoina bawlsak guat a khatna, hi chu Setan dawha ahi. Piangthak lopi ah Pathian na sêm ah kingai ah lungawisak ding, hi chu Setan dawha khatna ahi. A panina chun Israelte chu a gam kîmchau ah umsak gua, Aigupta gam chu khêl i gam kizul ah chu umsak gua, piangthak maleh khawvel mite tawh kidanglam lo, khawvel mite gual ah umsak zing ding, hi chu Setan dawha hi kit ahi. A pathumna chun pawsalte tawh numei chapangte khen gua ahi. Zia chu Pathian chate lak kikhenna tunsak, Pathian nasepna kochuamte zosia pansak lo a, insung mite haw zosia le pansak lo a, khat in maw, bang i ti diam, khat a hât leh khat hâtlosak, kidemtuasak, hâtlosak ti kha Setan tactic, Setan dawha hi kit ahi. Khutngawn a sawldok ding, Pathian bia theilo ding ti chu a tup ahi kit a. Piangthak nung ah hin Pathian na i sep ding uh hi Setan in lau ma ma zing ahi. Pathian na, Pathian doidan i sep ding uh hi Setan in lau ma ma zing ahi. Ziaziak ah chun dawha thiam tak ma hin pan a la la hi ti i mu ahi. Tuni hin nang khoi tak pen dawha hin la um kha em? Khoi tak hi kiawk kha nalai la hi em? Hung kien chian inla, Pathian kipakna tak hinkhua mang dingin hung kipan ta, i hung kipat ding ahi tai. I Bible châng simnau ah Joshua in Gibeonite dawha thiamna ah la puk gual a, Setan dawha thiamna puk lo dingin a thu tawmchai gen thâkte haw chu pan i chan ding chiat un malei sawmpiak ta inla, i chan chun a nung mang ke, i pa ke.